Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ơh sơngon jơ̆ tơdrong ưh kơ đei bu gơh weh wer lăm chăl arih. Mă lei dôm kơ rơka truh đơ̆ng dôm lu bơngai mă lu bơ̆n 'mêm mơnat ngăl pơm kơ lu bơ̆n ơh sơngon hloh dơ̆ng. Lu bơ̆n 'bônh kơ rơih iŏk inh lăm jơhngơ̆m, weh ataih dah thĕng hrĕh, weh ataih dôm kơ tơdrong pơgơ̆p pơm kơ bơ̆n sơngon. Mă lei noh hăm trŏ tơpă jơ̆ trong Kră Yang wă kơ lu bơ̆n tơ'bơ̆p hăm tơdrong ơh sơngon ưh? Năr 'nâu, năr mă 20 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joy Bronson, kơ̆l 'bai: Tơ'bôh tơdrong 'mêm kơplah ơh sơngon. Dah đei jet khan bu jơ̆ bơngai đơ̆ng pơm kơ ih ơh sơngon, rŏ lăng lu bơ̆n gô tơchĕng truh ưh kơ sĭ lăp minh jơ̆ lơ anăn. Inh oei ngeh khan kơdih jơ̆ bơngai 'bônh huay kơ jô̆ yo. Mă lei 'bôh băt tơdrong 'noh ưh kơ 'bônh ôh thoi kơdih tơchĕng. Lăm tơdrong arih đei kơplah inh đei bơngai nai pơm ơh sơngon. Mă lei kư̆m đei kơplah kơdih inh đei pơm kơ bơngai nai ơh sơngon. Lơ sơnăm adrol, klo akăn nhi đei jơ năr akŭm tơ minh anih khul bơngai lui mă lu nhôn tơchĕng jơ̆ 'lơ̆ng tôm. Lu nhôn 'mêm kơ anih noh đơ̆ng 'bok bơtho, bơngai bơ̆ jang truh kơ rim khul bơngai lui lăm hnam akŭm. Rai hơdai, lu nhôn rai đei jơhngơ̆m pơwih pơwăn, pơjing tơdrong pơgơ̆p păng rai lăng tơpôl bơngai noh thoi minh pah kăl kơ đei lăm chăl arih kơdih. Mă lei minh năr, lu nhôn 'bôh băt đei bơngai bu noh đei pơma dôm tơdrong ưh kơ trŏ tơpă gah kơdih. Păng tơdrong noh jơ̆ đei pơm kơ lơ bơngai rai wă ataih đơ̆ng lu nhôn. Mă lu nhôn đei adrin tơblang păng chă trong wă pơm sơlam. Inh mơn 'bôh thoi kơdih đei bơngai nai plơ̆ plĕch păng ơh sơngon. Inh pơtơm apinh Kră Yang: Yua kơ liơ dôm tơdrong đei truh thoi noh, Kră Yang ơi? Đei jơ inh kư̆m lăp 'maih weh đơ̆ng hơnih akŭm noh hloi. Rim wơ̆t năm akŭm inh 'bôh kơdih minh hơdrô̆, mă klo inh pơma pơlung athei oei 'bơ̆t anih akŭm pơthim dơ̆ng minh khei năr wă chang gô tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang. Mă lei jơhngơ̆m inh oei mơn 'bôh ơh sơngon păng pă đei tơdrong hơmĕng. Minh măng ei, inh nhơ̆m hmoi lăm tơdrong krao khan păng pơma dơnuh hăm Kră Yang khan: Pơm thoi yơ inh gơh pơtrơp tơ'bơ̆p hăm dôm lu bơngai đei pơm kơ inh ơh sơngon? Păng lăm tơdrong thĕng hrĕh noh, inh đei Sư tơ'blŏk khan athei pơtrơp pơm tơ'bôh hăm lu sư hăm tơdrong 'mêm, tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong chu iŏk đon ala. Lei lăi thoi Yang Yêsu đei pơm tơ'bôh. Lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lu bơ̆n 'bôh minh hơmon juăt dêh gah tơdrong plơ̆ plĕch. Noh jơ̆ hơmon kơ 'bok Juđa Iskariôt. Juđa ưh kơ trŏ jơ̆ minh 'nu bơngai ưh kơ băt hăm Yang Yêsu. Sư jơ̆ minh lăm 12 'nu bơngai pơhrăm păng Sư juăt hơdai hloh. Lu sư đei rơih, gơh arih hăm Sư, gơh yak kiơ̆ Sư lăm đĭ tơdrong jang. Juđa đei gơh mơ̆ng lơ tơdrong bơtho đơ̆ng Yang Yêsu, gơh 'bôh tơdrong pơm mơsêh đơ̆ng Sư, hơdai sŏng sa, yak năm hơdai hăm Sư rim năr. Mă lei, bơngai đei lăng jơ̆ hơdai tă kơ jơ̆ bơngai plơ̆ plĕch Sư. Tơdrong pơm kơ lu bơ̆n đei tơchĕng jơ̆ Yang Yêsu đei băt adrol tơdrong 'noh. Sư băt Juđa gô plơ̆ plĕch, gô pơjao Sư ăn kơ dôm lu bơngai wă pơlôch Sư. Mă lei, mă khan băt adrol, Kră Yang oei rơih Juđa jing bơngai pơhrăm păng Sư, oei ăn kơ sư yak hơdai, oei 'mêm mơnat păng pơm tơ'bôh hăm sư thoi kơ dôm lu bơngai pơhrăm păng Sư nai. Lăm jơ sŏng sa hơdai tuch luch, kơplah Yang Yêsu pơma gô đei minh 'nu bơngai plơ̆ plĕch Sư, na Juđa jet: Ơ 'Bok Thây, inh hă? Yêsu khan: Trŏ bơih, ih wă plơ̆ plĕch Inh. Mathêu chăl 26 trong 25. Đơ̆ng rŏng kơ noh, kơplah Juđa chông khul linh năm rôp Kră Yang păng yua minh tơdrong chŭm wă pơm tơ'bôh, Yang Yêsu oei krao sư jơ̆ buăl: Ơ buăl, pơm bĕ tơdrong ih wă pơm. Na lu sư tơkan rôp kơjăp Yêsu hloi. Mathêu chăl 26 trong 50. Lăm chư Grek nơ̆r buăl, hetairos, lăm trong 'nâu đei tơdrong tơm jơ̆ bơngai yak hơdai, minh khul dah bơngai hơdai pôm trong. Tơdrong 'noh tơ'bôh mă khan kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong plơ̆ plĕch, Yang Yêsu oei yua tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong 'mêm wă pơm tơ'bôh hăm Juđa, ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong pơma hil. Dah tơchĕng pơwao gah tơdrong 'nâu, lu bơ̆n gơh tơchĕng khan: Bu jơ̆ Juđa lăm chăl arih inh? Noh rŏ lăng jơ̆ bơngai ih đơ̆ng juăt hơdai dêh, mă lei đei pơma kơnê̆ kơ ih đơ̆ng rŏng. Rŏ lăng jơ̆ minh 'nu bơngai bơ̆ jang hơdai đei yua iŏk jơhngơ̆m ih. Kư̆m rŏ lăng jơ̆ minh 'nu bơngai lăm khul bơngai lui pơm kơ ih ơh klai păng ơh sơngon. Dah tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong 'noh, tơdrong juăt tơ'bôh đơ̆ng lu bơ̆n jơ̆ hil blĕk păng ơh sơngon. Phŏ kư̆m lu bơ̆n gơh krao apinh Kră Yang 'nĕ kơ ăn bơngai 'noh hơtŭt 'bơm truh kơ chăl arih bơ̆n bơih. Mă lei, rŏ lăng Kră Yang gô ưh kơ pơm thoi noh, yua kơ Sư wă bơtho lu bơ̆n tơdrong hŏk iŏk nai. Lơ wơ̆t, dôm tơdrong ơh sơngon jrŭ hloh jơ̆ anih Kră Yang tuh 'bĕnh tơdrong mơnat ăn đơ̆ng Sư. Sư yua dôm tơdrong truh wă bơ̆ hơmet lu bơ̆n, tơgŭm lu bơ̆n lei lăi hăm 'Bok Krist hloh. Sư jơ̆ tơ'ngla đei rơih 'mêm mơnat, mă khan kơplah đei sơngah. Huay kơ jô̆ yo ưh kơ trŏ tơm jơ̆ lu bơ̆n adrin hiơt lê̆ tơdrong ơh sơngon. Mă lei, pơdrơ̆ng ưh kơ ăn tơdrong ơh klai chăt rơh lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Mă khan thoi noh, huay kơ jô̆ yo ưh kơ la sơ̆ jơ̆ tơdrong 'bônh. Mă tơpă, noh jơ̆ minh lăm dôm tơdrong pơmat tat hloh lăm chăl arih bơngai lui. Mă lei, trŏ kơ dôm kơplah pơmat tat noh, đon lui đơ̆ng lu bơ̆n na gơh pơlong lăng păng wơ̆ lŏ. Dah rơih iŏk huay kơ jô̆ yo, lu bơ̆n oei pơm kiơ̆ kơmil đơ̆ng Yang Yêsu. Rŏ lăng năr 'nâu, ih oei chĕp ba lăm jơhngơ̆m minh tơdrong ơh sơngon mă bơngai ayơ noh đei pơm ăn kơ bơ̆n. Mă lei, athei pơlong tơchĕng pơwao gah hơmon đơ̆ng Yang Yêsu păng Juđa. Dah Kră Yang gơh 'mêm mơnat bơngai đei plơ̆ plĕch kơ Sư, lei Sư kư̆m gơh ăn kơ ih jơhngơ̆m pran wă 'mêm mơnat păng huay kơ jô̆ yo. Rŏ lăng, Kră Yang ưh kơ thar tơplih hloi bơngai đei pơm kơ ih ơh sơngon. Mă lei, Sư gơh tơplih jơhngơ̆m ih, pơm tơdrong ơh klai jing mơnat ăn, pơm kơ tơdrong ơh sơngon jing tơdrong wơ̆ pran gah bơhngol. Đơ̆ng noh, ih pơhrăm iŏk tơdrong 'mêm mơnat kơ bơngai nai hăm kơdih tơdrong 'mêm mơnat mă Sư 'măn ăn kơ ih. Yua kơ thoi noh, rim wơ̆t dah tơchĕng truh Juđa kơ chăl arih kơdih, tơplih yua kơ lăp 'blŏk truh kơ dôm tơdrong ơh sơngon, athei krao apinh Kră Yang ăn kơ ih minh jơhngơ̆m lei lăi Sư hloh, na wă kơ ih gơh lăng bơngai nai hăm 'bar pah măt đơ̆ng tơdrong mơnat ăn đĕch, păng pơhrăm iŏk 'mêm mơnat thoi Sư đei 'mêm kơ ih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, Ih băt kơ kon 'bônh kơ 'mêm mơnat kơ dôm lu bơngai mă 'mêm kơ kon. Mă lei, đei anat dêh wă 'mêm kơ dôm lu bơngai đei pơm kơ kon ơh sơngon. Apinh tơgŭm kon pơhrăm kiơ̆ kơmil huay kơ jô̆ yo păng iĕm dim đơ̆ng Ih. Ăn kơ kon gơh huay kơ jô̆ yo kơ bơngai nai, mă khan kơplah jơhngơ̆m kon ưh tim mă wă pơm hloi. Apinh tơgŭm kon hlôi mơn đei tơpă tơdrong mơnat ăn đĕch rơkah rơkai đơ̆ng Ih, wă kơ kon gơh pơm tơ'bôh hăm bơngai nai hăm tơdrong mơnat ăn đĕch. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, weh wer păng thĕng hrĕh ưh kơ trŏ jơ̆ trong pơklaih ơh sơngon. Mă lei, tơdrong pơklaih gô truh kơplah lu bơ̆n pơ̆n tơ'bơ̆p. Yua kơ thoi noh, dah lăm jơhngơ̆m ih oei răk mong dôm tơdrong ơh sơngon, adrol hloh athei 'măn jơnăr minh hơdrô̆ hăm Kră Yang păng ăn kơ Sư pel hơtŭt 'bơm dôm kơ rơka đơ̆ng ih. Hơdai păng, athei apinh Kră Yang pơthim ăn jơhngơ̆m pran ăn kơ ih tơ'bôh tơdrong mơnat ăn đĕch hăm dôm lu bơngai đơ̆ng pơm kơ bơ̆n ơh sơngon. Mă khan rŏ lăng anat dêh, mă lei athei pơtơm hăm nơ̆r krao khan tơgŭm băl. Apinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk păng bơ̆ jang lăm chăl arih lu sư. Na kư̆m kơdih ih gô 'bôh băt khan trŏ jơhngơ̆m kơdih oei đei Kră Yang tơplih đơ̆ng arăng jing rơmon, đơ̆ng ơh klai jing mơnat. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, tơ ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.